Rapat le kita bagendari dah kaltu. Oke. Woi, lot nina rapat, kenah tahajar i, oda boi rapat i kuta en. Lot tatembaki. Tor. Buka pintu. Buka babah le. Tembak, tembak. Ter, tem, ter. Ya, roket, roket, tembak le, tembak. Ter, teringken kami kali. Teringken motor-motor yang ngotoh mertembak poda dak. Tolong, tolong, tolong. Embah motor i, embah motor i. Tor, tor, tor. Merkade nola le, lako ku biang inang. Eta ne balik. Aduh, sungguh nola ku. Onang itu ni. Ya, kutembak kono en. Lako lus. Dokken ko tilah ko si mate. Tor. Tolong, tolong, woi, nggo suda aku. Motong ko i daraten ko dabuh, coy. Dok ko panen lain. Keri nola minak en, motor naing en. Lot motor, cuk, lot motor. Kenah boi tatumpangi. Lot tatembak. Yo, helikopter nola hari. Tembak, tembak. Ter. Itu tiarap, tiarap, tiarap. Motor kita i, motor, motor. Ndor tembak, tembak. Bagak tembak. Kasa nola gal tembak ko motor na ko biang. Oh, kena si ola en kalen motor yang kalen. Oi, kena, kena kono en, kena, kena. Ter. Bagak baen. Kasa aku balik mo motor na ko. Oh, tembak, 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 tembak. Ulang galuh i tembaki, motor na, bagak baen. Oke, baen. Satu, dua, tiga, kena kono en. Bung. Debar kan, mate ke kan, mate ke sigi, mate. Alo-alo ke kami. Mantap ni, cok. Bagi dah kita uring nai kan, boi tahajar aku mantap. Tas le, tas le, talas, talas. Oke, mantap, mantap, mantap.